Dèyaq talv̄m mòngkà nø Krismas gønpaq wakà, letsong wakà íe. Nøngmaq vsvng rì dvhø̀ taq gønpaq vzíkéì we v̄le. Vsvng tiq gǿ vdè chø̀m vdè yv́ngø vcē ra yøp ra nìnø zv̀ngtv́ng wa nø wv̄rzú gønpaq zíò we v̄le. Vrá gønpaq wa we nø zí mvyǿ nøt v̄l kvt wa zíò we íe. Gønpaq welòng zíò dvgvp vtōshì we vsvng gø v́l ràe. Gønpaq zíòe wa rvt vwawa dø tìdø updv̀ng vdú vna zíò we pv̀n nø mø̀í. Gønpaq nø tasv̀ng tàle vzíke we gø v̄le. Gønpaq welòng nø pǿe vjú v̄l we íe. Mèpvng mèyv̀ngø vdèí èlún bǿò èyv̀ng daqò ke. O, wegǿí weni taq èzǿng yv̀ngà we gønpaq íe wa nø dvda mò we shø̀ nò we v̄le. Yalòng nø màná rv̀ngkaq gønpaq íe. Gønpaq lún mèyǿ nìgø zi we vsvng màvl kèní nø lúnlv́m lòng nø màvl. Gønpaq welòng èzíò ke mènàtoshì mètvpshì kèní gønpaq wa nø lú nò we màvl, lúnlv́m lòng màvl wa lòng sháìe. Vrá gønpaq nø shóngnøt kèní zí mvyǿ nøt kèní zíò we íe. Welòng gønpaq nø rø̀mnvng gǿí dèrì dèyàng vdu gǿí èzi nìgø pǿ we íe. Dvpǿ màdá èzí bǿì èlún bǿà rvt màpǿ we nø mø̀í vpǿ we íe. Wedø dvpǿ màdáshaq màwv̄nshaq èlún bǿà lòng nø jejú gønpaq íe. Jejú gønpaq nø gvzá shvla we shvla nø zíò gǿí gø zí mvyǿ lún dvzv́r mvyǿ rvtnø vrv́m ke we shóngshì we nøt kèní zì we íe. Shǿn mvyǿ we nø dvpǿ màdá zì we nø jø̀ngjǿng ni zí mvyǿ rvt zì we jejú gønpaq íe wa lòng dvdv̀m rǿn ràe. Gvray shanshér mòngkà taq rvgaq tø̀m vsvng rì nø Gvray dvkv́mkà svng màtoshì mvtā rvtnø Gvrayí v́l dvzv́r we shøtshú kùlwàng kèní vláng yv̀ngshà mvrà v̀llv́mshà rvtnø Gvray nvng tiqdø tiqdø v́l màshvlá bǿì rvt gur we kàngé we vhǿm vdùá mì welòng cādv̀ng washìlv́m vsvng rì kàngé lòng kaq svng yv̀nglv́m vsvng rì í yv̀ngshà. Èshø̀ nò nìnø vmv́ngv́mshà we vsvng í yv̀ngshà wa kà íe. Iwe Gvray Yehowa wapè nø ang shø̀ngmàng mv̀rshv̀m svng shvbóng nø góng gø góng taq nøt mvcø̀n nvng pvlàcè wa we èzí nø vsvng tiq gǿ kèní ang mvril nø ang mvril vshøt vzìnglv́m vcat vsvng dvyø̀ èpv́n yv̀ngshà rvt Gvrayí nø angò mv̀rshv̀m svng shvbóng we vsvng kaq mvrøt we vmv́ng mvkvm we angò shóngnøt kèní vsvng kaq chv́nglv́m dvpvt jejú gønpaq mvdø̀ng èzí daqshà we nø Yohan lèga 3:16 kèní 18 taq chaqdap dvtanshà íe. Gvrayí rvgaq tø̀m vsvng kaq chv́nglv́m dvpø̀ jejú gønpaq vtvng nø chv́ngkàngpè Yesu Kristu íe. Jejú gønpaq wa we nø lún màpǿ we vsvng ínìgø vwá wa dø shóngnøt kèní zi we gønpaq íe. Yayv́ng dvdvmlv́m nø kàngpè Yesu nø Gvrayò jejú gønpaq íe. Jejú gønpaq yalòng nø dvrè tiqpv̀n dø mø̀í vsvngò gønshaq svng chv́ng shvlutlv́m rvt mvrà màvl we shanshér vtvng pè gønshaq vl nø dø we rvgaq tø̀m vsvng nøt mvcø̀n svng dvgáālv́m rvt nø dvpǿ màdá èzí daqshà we gá lòng Gvray shóngnøt gønpaq í we íe. Nøngmaq lún màpǿì we rvgaq tø̀m vsvng vzí gø màpǿì rvgaq tø̀m vsvng rì chv́nglv́m Gvrayí èzí daqshà. Roma 3:23 taq vsvng shvngbeí mvrà wà bǿà rvt Gvray pòngbàng mvrǿn mvhøq bǿà. Roma 3:24 ínìgø Yesu Kristu vdóng taq chutchv́ng lòng dang kèní dvpǿ màdoqshaq angò jejúí døngman dø dèdut bǿshà. Roma 3:25 Gvrayò døngman lòng dvtanlv́m rvt angò tø̄n zán nøt vdòng taq vzv̀ng vlé yv̀ngshà shìwvtrì màmvsøngà shaq kv́mnøt dang taq ang shvwií ní màlv́m rvt Gvrayí Yesu Kristu svng dvdu daqà wae. Angò jejúí døngman dø dèdut bǿshà yalòng nø jejúí kv́mnøt rvtnø wa gønpaq èzí we íe. Epesu 1:7, Kolose 1:14, Galati 2:16. Gvrayò gønpaq shvlá vtvng nø chv́ngkàngpè Yesu Kristu íe wakà laq mànáìí.